Ndhumo ya 29. Mut'u akanywaye mara kwa mara, ela anahenda singo nyomu, andabandika-bandika kwa gafula na k'andapata muhaso. Enye hachi makipata zheo, at'u ni kufahirwa, ela muthiriri athawalaho at'u ni kwagula. Ahendzaye hekima ni kumufahiza babaye, ela agwiranaye na malaya ananonga mali. Kwa hachi muthawali ni kuimarisha ts'i, ela ahokeraye kaits'i ni kuyanonga. Mut'u adzipendekezaye kwa jiraniwe anadzihega mwenye. Mut'u mui ni kugwirwa ni dambize mwenye, ela mut'u muhachi ni kuimba na kusherehekea. Mwenye hachi anajali hachi za masikini, ela muthiriri k'avijali bule vizho. Enye kavudhye ni kugwiza moho mudzi, ela enye hekima ni kuhuriza k'oro mbii. Mwenye hekima akinenezana na muzuzu, akitsukirwa hedu akitseka, k'ahana kuoya. Mahendzao kumwaga milatso k'amendzi mut'u murumwengu, ela at'u ahachi ni kurinda maishage. Muzuzu ni kunyesa k'oroze lwazu, ela mwenye hekima ni kuzizulia na kuzihuriza. Muthawali akisikiza maneno ga ulongo, maofisae osi mandakala athiriri. Masikini na iye amuoneraye madzahalana na ut'u umwenga, osi airi Bwana nde aap'aye mulangaza wa matso gao. Muthawali ahukumuye masikini kwa hachi, uthawaliwe unaimarika kare na kare. Adhabu na kukanywa vinareha hekima, ela muhoho akirichirwa ni kumwaibisha mameye. Athiriri makingezeka, dambi zinangezeka, ela enye hachi mandashuhudia kugwa kwao. Mwangize akili mwanao, naye andakup'a dheri, iye andaufahiza moyoo. Hasiho maono ga kinabii at'u ni kukosa kiasi, ela baha mut'u aigwiraye sheria. Mutumwa k'akanywa na maneno h'akeye, mana idzaho anagelewa k'andagagwira bule. Vidze udzangwe kuona mut'u ananena bila kuaza? Baha kukala na th'amaa na muzuzu kuriko iye. Amubembelezaye mutumwawe hangu uhohoni, mwishowe mutumwa iye andamurithi. Mwenye k'oro mbii ni kutsotsera maneno, na mut'u wa k'oro nyinji ni kuhenda dambi nyinji. Kiburi cha mut'u ni kumutsereza, ela mwenye roho ya up'ore andapata ishima. Ashirikianaye na mwivi anadzimena mwenye, ni kusikira lana inatsufwa, ela k'anena kit'u. Agohaye mudamu anadzihega mwenye, ela amukuluhiraye Bwana a salama. Anji manahendza kudzipendekeza kwa muthawali, ela hachi ya mut'u inambola kwa Bwana. Mut'u mui ni tsukizo kwa enye hachi, na muhachi ni tsukizo kwa athiriri.